คลิปนี้นี่อาตมาสิมาเตือนเรื่องการบูลลี่ การดูถูกคนอื่น ว่ามันมีผลเสียแบบใด คนที่ไปหาบูลลี่คนอื่นนี่อาจสิม่วน ถ้าคนที่ถืกบูลลี่นี่โยม ถ้าเขาอดบ่ได้อีหลีนี่ มันอาจสิมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่เฮาก็ได้ อาตมาสิยกตัวอย่าง สมัยเป็นเณรก็แล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้อาตมาก็บ่ได้ตั้งใจล้อเลียนทางฝั่ง สปป.ลาว เด้อ ความคิดสมัยนั้นมันเป็นความคิดเด็กน้อย มันคิดบ่ได้หลายดอก แต่ว่าภาษาลาวเป็นภาษาที่น่าฮัก อาตมาก็ภูมิใจว่าเจ้าของก็เป็นลาวผู้หนึ่ง อาตมามีหมู่คนหนึ่ง มันมาจากฝั่ง สปป.ลาว มันมาเรียนหนังสืออยู่ทางประเทศไทย อาตมาเห็นมันผู้น้อยๆ ก็คิดอยากหยอกอยากแย่เด้ ตามสัญชาตญาณของเณรที่นิสัยบ่ดี เว้าตรงๆ ซะ บางเทื่อนี่เห็นมันนั่งอยู่จั่งซี้ก็ไปถามมัน จอนนี่ จอนนี่ บ้านมึงมีผงชูรสขายบ่ มันก็ตอบว่ามี บ้านข้อยก็มี บ้านมึงเด้มีไฟฟ้าใช้บ่ มี บ้านข้อยมีไฟฟ้า มีเขื่อนบักใหญ่เลย มันก็ว่า บาดที่นี่อาตมาถามมันดูต่อดูหลายนี่ มันฮู้จักเด้บาดที่นี่ ว่าคำถามของอาตมานี่ เป็นคำถามที่บูลลี่มัน เป็นคำถามที่บูลลี่เชื้อชาติมัน มันก็เลยบ่ปาก เงียบเลย พอแต่อาตมาเห็นมันบ่ปาก แฮ่งเร่งเครื่องใส่ละบาดที่นี่ บ่อนนี้เป็นสถานีโทรภาพแห่งชาติลาว บัดนี้สิได้เสนอข่าว พ่อตู้ศรีได้กินซุปบักมี่ขี้ใส่ส่งขาปก ได้ตอกน้ำเข้ามาไปสองขัน เซาอร่อยแล้ว มันได้ยินจั่งซั้นมันก็ย่างหนี โอ้ย เห็นมันย่างหนีก็แฮ่งได้ใจละบาดที่นี่ หลายมื้อต่อมา ก็พยายามเว้าเสียดสีมัน เห็นความเป็นเชื้อชาตินี่เป็นเรื่องตลก เห็นมันอ่านหนังสืออยู่เนาะ อาตมาก็เลยเข้าไปแย่มัน ต่อไปนี่แม่นข่าวอุบัติเหตุ ท้าวจอนนี่ได้ขี่รถจักร แหกไฟเสรี ตำกับร้านขายเครื่องขายเฝอ รถจักรได้กระเด็นกระดอนใส่เสาไฟ เฮ็ดให้บ้านเฮือนประชาชนอยู่บ่อนนั้น ไฟมอด พอแต่เว้าจบเท่านั้นล่ะโยม มันสิทนบ่ได้คือใดบุ มันลุกขึ้นมาเอาเก้าอี้ฟาดใส่หน้าอาตมานี่ จนว่าขาหัก แล้วมันก็แล่นหนี อาตมาก็ไล่ฆ่ามัน ปาด มึงคือเฮ็ดกูคักแท้ ผลสุดท้ายก็ถูกพระอาจารย์ตักเตือนอบรม เป็นหยัง เธอคือเอาเก้าอี้ไปฟาดเณรอ้วน เณรจอนนี่ก็เลยตอบว่า ลาวมาบูลลี่ข้าน้อย เรื่องเชื้อชาติ มันว่า เอาเณรอ้วน เจ้าไปบูลลี่เขาเฮ็ดหยัง ไปดูถูกเขาเฮ็ดหยัง อาตมาก็ตอบว่ามันม่วน มันสนุกครับ เจ้าสนุกของเจ้า แต่ว่าโตเพิ่นนี่ เขาเป็นทุกข์ ถ้ามีคนมาด่าเจ้าว่าบักอ้วน บักอ้วนนี่ เจ้าเครียดบ่ เครียดอยู่ผม นั่น เขาก็เครียดคือกัน ผลสุดท้ายก็ถูกแส่ไว้ผู้ละสองเทื่อ